Ti mo he, peina kaw bâ ta me cha khi khai cha. Peina kaw he ka ko ze. Cha li khao ze pakha pakha ma peina dei yo lo ra ve, pakha pakha peina kaw ma chai na dei yo lo ra ve. Thai kha ma peina dei cha, ta ke ka zai nge chin na kaw pa cha na, ni he za, ka zai kaw pa cha na, ama mai chao dai ma tai ka ti za, mai yo ma tai ra he si te pa, ka zai khai khai na dai dei za, pei yo he, thai kha cha, mai na, tla pei he ke te va za, tla pei yo, thai kha mo ra, te thai kha cha, ma he tha va za, tla pei mo, ma peina dei yo, a lo cha ve ma pa ta bo tha. Cha ra sa la, tu nai za ka zai bi, ka ti za, pei ru o pei ka zai za mai khai khai cha. Cha va za, Malakhai bai thao, cha sa dai za ka a pa, ka ai dai, ti zi ka zai ai dai, va pei la, a dai za, ma nei ru o ru na hon za. Cha phe za na pei u chi cha, a va ai chu a pa ho sa mo, pa ho sa ve mo, na pa se la te yo cha. Cha va za peina kaw dai he, a pha ta, kei ma peina me chu na cha ka zai ai la kau chu sa la, kei a nai na kha za, va ra khu na ra dai za ma o na khu za kei khu za dai za, ma peina ma to ma se na za lu ha, va ra dai, la so, hmau thei hi la te ha, ka zai bi ka ti mai chai ka ti a kei me chu na cha ra, te ka zai pa hlei lei na tla pei hi cha, a ma mai, a lei lau yo, okay yo, chô nai yo, ko yo, tla sa lei hi sala, pei mo mai la ve. Cha la sala, ka zai pa hlei lei na, ma pei yo chô hi za, a pi pa thi lei lei na, ma pei yo chô hi za, khu za dai bo no cha, ma tai va lau ra ru. Ma peina ka ti za, ma tai va lau ra ru. Kei ngle za khu za dai za bo no, ma tai hlei hlei khao za, va ra ma chu dai hi dei hi za, kei ma to ma se u lu ha cha, va ra dai, hmau tha ru ha kei me nge pa na cha ra. Cha va za hi peina kaw dai hi, bi se the dai ya. Jisu khu za la ve zu nai za, so sa hlupi hi za, the ti chai ma mai no hlupi pazi hi ya za. Cha dai za Yohana bai 6, cha cha khu na dai hi za, Jisu the ti pa chai na hi dai na ma nei ru hi, a sa hlo na ma no pazi na me za va hu sei la ta nai za. Cha dai na cha, hi ti ra le dai cha he ko nei ru mo. Cha la sala, hei ti pai dai cha, ve cha me pa he za nga me nai o nai te cha. Cha hei ti pa cha za, pa chu tu na cha hei ti pai dai cha la he za hei ma chu tu na cha. Jisu ka zai la cha va khe he ya. Jisu cha za, va la ka zai la ha tha cha. Ba pau so sa hlupi, a pei tu o chô ni ra, ha dai za, so sa tho pa ni he a le za o ki, po ko pu 12 le ke te cha. Cha va za dai he, na pa cha se cha, hi hei ti ta pai dai za pa chu tu na dai chu chu. Ka zai re se na dai chu chu. Ka zai re se na cha za Jisu cha ma pei ki cha chu. Jisu cha za, pa pau sa, so sa hlupi ma nei. Ti hri cha cha a pei tu cha, pa chu tu na dai cha, ai da cha, chu khei sa la, pa chu tu na dai sa la, pa chu tu na ha, Jisu ai la chu khei le hi za, a ma mai cha za, ni hei sa, kei ta ni na pi, te hei sa la, ma mai me lo phei sa cha, a pei tu ha nei yo kho ra ve, ho la tho pa na ma nei yo kho ra ve. Cha ka ti ra za tu nai, kei ma pei si cha la e dei nai, na, kei ma pei ru kei re, ho la a hmo ho za, a ma mai hmo na ka zai ho na se hi ke te pa, pa cha na, a pa na, ha ti tlio o na ha cha, mai chô na peina dei cha, mai chô na chi hi na dei cha, mai chô na che ti ma chi ma hi te si cha, hi ti ta hi hi a pau si ta pau si, pau si ta o si te cha, cha mai chô na hi na dei cha. Mai pa va na cha kei ra la mo la, hi peina kaw hi me kha cha chi hi na ka ti cha ve kei ra la cha, lo re ma, lo me nei na yo hi, chi ma chi na yo hi, tu pe ya ha pa chu tha, pa tu, pa chu pi cha ho, a lau ko o cha da ha cha ma kha va. Ma te vi hi va, a lei pha dai ha ma pa tleu sa cha, ha sa, hmao nai cha mei, hmao kha hmao nai ha, a va pau a za, a bie kô za, a va le sei cha, cha ka ti ra za, mai pa chô na chi hi dei ha za, mai pa va na chi hi dei he, lo, a va lo mai la ve. Cha ka ti ra cha, ti nai thai kha cha ma pei ri kei ha se kho ve e ta na ha cha, mai chô na, pei na dei cha thai kha cha, e lo ta cha re ma pi pathi le lei kha mai kho pa va le lei ni o ta cha. Cha thla mai khu pa va na cha, kei chi mi hi ha, Khazoh ai la kau chi tha sa la, ha dei cha Khazoh ai dei cha awnano a sie tu na mani yo khi ra sie. Cha pho cha, ha dei Khazoh ai dei cha tlô awnano sawsa Khazoh sawsa na ulu mani ama mai chô cha na ra sie ta va a chô na bie sie ka ti cha ma pei cha. Cha va cha kei chi ma hi hi, kei ka ma pei hi Khazoh ai la kau chi sa mo ta ha tha sa pa chô cha. Cha va cha hi, ti mo cha hau ti, mo men pa dei hau cha nga sa nai dei cha, Zisu ai la kau chi khei Zisu chô cha, a pai la cha tha cha khei, pa pa hlai sa cha dei la khu cha, sawsa hluhpi mani ka ti ra cha, kei tu nai ma pei hi hi, su sa su kha ta ti la phu ta a hi hlu ha te vei bie sie ti la mai sa cha, ko pa cha na se ta na ya cha. Cha pho cha, phu ta ma pei ha mai ko pa cha na ya Zisu ai chi cha ha phu ta ha tlô pa pau sa, na ha ka pei tu na mani hlei khau cha, ho la sawsa na cha ba lai lu ha pha ne na cha. Cha va cha a hi hlu te vei Zisu. Ma pathi palôh ru kai khu dei cha. Ma pei ha Khazoh khai cha cha. Cha va cha, a tho na bai ki bai nai dei ma mai hri cha. Cha Abraham ko cha. Khazoh cha ko ma Abraham ba he ta hri cha. Abraham sawchapaw pakha dei ha ka na pei la ta cha. Cha va cha Abraham dei cha a sei cha nau a sei ni yo mi cha ku ko ko ba lai ko nei cha ra sie la Khazoh cha a sawchapaw pakha dei ta ha ba he. Cha ra sie ko dei na, na hla mo ti ta sie cha, Mori tlâh dei cha. Mori tlâh. Cha pho cha Abraham ko ma te re pathi palôh ru me se ta cha a na pei va chi cha. Ko cha lo ai nai. Te cha Khazoh cha bo na hluhpi pa. Cha ti hri cha Abraham pei na ko dei ha na mai se cha. Na ba te, Abraham pathi palôh ru he ti ma a pei mau. A me nai na cha Khazoh cha Abraham ha ko ma he. A he Khazoh mai he ha pei cha. A me thau na ko su dei ma te ne ya. A ti cha a chai tha. Cha va cha ti nai pei na ko he. Kei cha Zisu Krista la kau a chi ru ko pa ma pei khai, ma pei. Na Khazoh ai dei chi ru kei nai sai cha, la so ma mau thei na cha va ra dei yo chô cha. La khai rau na ma mau thei na cha, kei he ma pei na he, pha si cha, bie sie ka ti cha pei ru he me khai khei na cha. Cha va cha na pei ba ru sie cha. Pei na ta me he cha, pei na dei cha, a zy mi cha Khazoh bie cha. Cha va cha a thei na hla ka ti cha ha mai chai ra cha, Kaina a thei na hla ha cha, Abela thei na hla cha. Kaina a thei na cha, ama khai dei cha, ama pha sa ka ti tla hla cha ko Khazoh cha khai vei tla ma te te na. Abela cha Khazoh ni la ka ti cha, a pei va cha Khazoh cha a khai. Cha ka ti ra cha kei ti nai ma pei u lu hi, kei pa rai vei, kei khai a tla, kei pacha tla pei cha lei hi cha. Khazoh bie pha ta le le ha cha, Khazoh bie ka ti hi ma pei si cha, ma pei na lo ma, khu cha dei bo na dei ma tai le khau cha cha va ra dei cha, bo na hluhpi kei cha cha Khazoh pacha pa na ha, ma tai ru te he, me khai khei na dei cha pei na ko ba ta, ma rei khai cha, ma rei thei cha, Khazoh thei bo na pei ma so. Amen.